Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Taoh wo chung joto no si ou social media ni jora ba jeba samung pho online bai kláima khe khemaimo ni somoi hing ye. Khe abo dei yo no bangma government ni documents snam yag nai, bo panda wo taoh dal dal documents ong ha, example, ST, PRTC, birth certificate, death certificate, marriage certificate, abo dei khe ye dal dal documents tong ou. Khe abo jama documents rao online dei khe ye snam ye rimai ou hing ye kláima khe ye khathoi khathoi ye, yaphaihpai ye rangkho poicha ripaimo ni yakgu wo khe mungha samung chaya khe ye bukcha bukcha khe ongmo ma brouh rao bangma aini thing yo souhphai mi. Khe abo ni bo panda wo tini yo tre brouh rao pho simai thou hing ye keha bo video khe nrao no keha sirimung rimo ma se. Khe abo fraud ongmaimo rao khe brejama hing khe, taoh wo khe bangma no platform tong ou, social media ni platform, Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram, akhe abo dei tre tre bangma YouTube hing di, khe bo dei khe tong ou. Khe bo platform rao ni bsing yo je dei khe pho nrao krunglaimai ou, akhe krunglai ye nrao no phil yagmai ou. Khe abo dei yo tini yo ang nrao no sisa keha example group nuh ye ri nai. Nrao je screen no nai ye nuh tongmo, bo group, bo group khe abo dei khe ye tong ou. Khe bo khe bangma ja ja, jeba government ni document je ja pho ong ha, kau khe abo jama snam ye rinaima keha group hing ye kha yagmo se. Hing khe abo dei khe group kha kha ye, taoh wo nrao no ang abo group bsing yo le brouh khrouhsuh kabo pho phnuh ye ri nai. Khe nrao abo screen no nai ye nuh tong khna. Group wo pho brouh bangma khe no toing nai brao, akhe group brouh bangma khe tong nai, ada le siyama ni hah ye join khenai rao pho no tong nai, pa le problem pai nai ya, aro ni bsing yo. Khe je siyama brouh le khathoi ye abo jama group wo hah nai, hah ha sing khe aro ni admin rao bai contact khe nai. Khe admin rao bai contact khe ye, document je ma khaukchimo rao ta sing khe laima khe de nouh wo tong ye de, rangkho poicha ma spáimo bai samung chaphi no hing ye uaingsouh ye pho ada brouh le khathoi ye rangkho poicha hoihpai ye ri ou. Khe abo dei khe hoihpaimo ni yakgu wo khe tma ong hing khe, rang brao je pho rang lapai nai, arphuh khe loge loge no nung no block khe ye ri nai, nini number block khe pai ri nai, tre nini call pho lasao ya, akhe nini number pho no tre ma nung jesa ha, kau sung ye tong pho, jesa nung text khe ye tong pho, brao maha response ri yag nai nung no. Khe abo dei khe ye gbangma dal dal group kha ye WhatsApp maha thaoh ya, tre Facebook wo pho, akhe tre tre Telegram hing di, YouTube wo hing di, abo dei khe ye fake video ba fake group souhphai mai ou. Khe bo jama rao no nrao joto pho tikna laoh nai man bo panda wo khe ang nrao no keha information rimo se bo ma khe. Khe abo jama nrao je group dei yo phai ye nrao no personal message rao pho khe phai mai ou, arkhe arkhe khe mai ou, arkhe ni ID la di, akhe khe naima document ni ID la di, tma la di, abo jama rao je ja dei khe pho no saphai mai ou. Khe abo pho rangkho poicha pho gbang saing ya, laima khe se sa nai, ta example 499 rao, 399 rao, je Flipkart, Amazon rao wo chung kutai pusaoh paimo dei, online wo kutai pusaoh paimo ni rate dei khe se brao khra khra khe songpai toi nai. Khe abo dei khe ye sasu rao bai khe bo sasu rao bai khe mai khe ba kláima slái ye tini yo nung dei ang dei siyama brouh khe bo abo no choung nai. Choung ye no, bo suh rao ba tma phi ha sa, asuh rao bai samung cha khe ba kaham song alei ye phut ha kha ba cha ye brao no rang pay khe pai ri nai. Hing khe rang pay khe pai ri ha sing khe, tai samo dei, nini rang mai pai nai loge loge no block khe pai ri nai, abo dei khe ye samung tangnaima betha khe ye bang ou WhatsApp group kha kha ye. Khe abo ni baoh ye nrao joto pho je siya khe ye abo jama rao bai malai ye tongmi ha sing khe nrao tikna ong di. Rangkhau poicha hoih ya kho ni skang wo, bre jama ong nai, tma ong nai, abo no nrao kaham khe si ruh di. Khe abo bsing yo sasaoh simo brouh ong ya khe, saohkching saoh, abo dei khe ye, silai nuhlaimo ja brouh ong ya khe, bo jama samung ni baoh ye le ta pho ta ya phai dei ye nrao joto no keha ang makchaih phi ou. Tma hing khe, abo bini thing sa bai no, abo brao le ma samung chari rinai rao ya. Nung no phil yag naima, one time phil yag naima ni baoh ye chouh se group kha ye tong ou. Abo brao pa ha kau ba la se je group wo tongnai rao abo dei khe ye. Khe kau ba khe ong ye se, khe abo rao wo siyama ja brouh pho no tongnai, tongmo le arpho, abo brao salai mai ya keha bai keha. Tma hing khe, abo deima group wo khe only admin chouh se message khe maimo, akhe tma tma khe maimo khe ye khe tini je group ni admin chouh se samung nang khe je ja pho share khe maimo ja khe brao khe pai ye tong ou. Hing khe nung de ang deima abo jama group wo hah ye join khe maimo pho no, join khe ye jeba ja je samchumo je songchumo song ye tongmaimo ja pho no ong ya khe ye se brao khe pai ye tong ou. Khe abo dei khe ong mi, tini bo video ni dei khe nrao joto no sisa bo information steh ha nrao no ma sirim se khe, baha brouh le sasaoh wo chari ye khe lamai ya ba chari ye khe phi tongmai pho somoi kroimo ni baoh panda wo bini yak dei khe kheri ni mchunai rao, akhe online dei khe ye mjang mjang brouh bai contact khe ye, bro ni brouh pho siya Bihar ni de ong ha, Assam de ong ha, abo dei khe jama brouh rao bai je ja bai pho lama mainang khe, contact khe ye kheri ni hing ye samung rainai rao tong ou. Khe abo dei khe ong khe yakgu khe tma nai, nini rang phil ye brao yakgu khe no samung pho nang ya block khe pai ri nai. Khe bo dei khe ye phil yagmo bangma brouh aini thing yo souhphai ha, ang keha keha no mung le la si ya, are pho joto pho si yag nai man bo panda wo keha awareness no ha bo khe. Abo ni bo panda wo khe ye nrao no pho sikhouh ri ye ri mi se, abo dei khe ong ye tongmai ha sing khe nrao khathoi ye rang ta hoih di. Saoh dei saoh dei khe ye saoh ching saoh nrao simo brouh, nrao khathoi maimo brouh ong ha sing khe le nrao abo jama samung bai ye yapri pho kau kroi nai khe nrao sisouh yama brouh, abo jama brouh no ha sing khe nrao totally ta ya phai di ye nrao joto no makchai ruhphi ou. Khe tini ni video le basuh no, nrao bo video no tui ye samung chuhmo khe ma tong ha sing khe video no share khe di, akhe tre keha pho si ye bo jama samung rao ni tikna ong somai thou. Khe chung chih malai phi na tre buskang video, bodei bodei video kta wo nrao joto video no raisa mo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni bo panda wo nrao joto no khakchang ha.